Kuh bơnê kơ Kră Yang 'Bok Kei-Dei. Yom kuh kơ đĭ đăng kơ bơngai lui kơ Kră Yang Yêsu. Jơ phŭt 'nâu bơ̆n bơnê kơ Kră Yang 'Bok Kei-Dei ăn bơ̆n đei lăm minh giĕng đei hlôi hloh. Năr 'nâu giĕng 'nao plơ̆ng 'Bok Kei-Dei ăn bơ̆n gơh đei liêm kâu hiôk 'lơ̆ng. Na jơ phŭt 'nâu bơ̆n đei tơdrong 'măn biơ̆ jơ tơsĕt bơ̆n mơ̆ng hơdai nơ̆r Kră Yang 'Bok Kei-Dei bơ̆n pơhrăm hơdai. Tơpă mơ̆n hơdrol bơ̆n pơhrăm kư̆m đei lơ tơdrong jĭ truh tơ lăm dêh char Việt Nam bơ̆n. Đei lơ bơngai sư wơl hơwang, kư̆m lơ bơngai 'bơm kơ tơdrong ơh 'ngon, tơdrong lôch, tơdrong jĭ jăn dang ei. Mă lei bơ̆n hiôk, bơ̆n bơnê kơ Kră Yang 'Bok Kei-Dei. Lăm jơ phŭt 'nâu bơ̆n tơpă mă 'Bok Kei-Dei ăn thoi yơ bơ̆n gơh đei tơdrong gơnang kơ Kră Yang 'Bok Kei-Dei, 'Bok Kei-Dei dŏng kư̆m bơ̆n gơh kĕ jei ngăl. Na lăm jơ phŭt 'nâu bơ̆n 'măn biơ̆ jơ tơsĕt pơhrăm hơdai nơ̆r Kră Yang 'Bok Kei-Dei 'nâu. Lei na lăm jơ 'nâu bơ̆n pinh nat tơsĕt ha. Lăm jơ phŭt 'nâu bơ̆n đei tơdrong pơhrăm hơdai, bơ̆n krao khan pinh 'Bok Kei-Dei tơgŭm bơ̆n. Bơ̆n krao khan kơ Viện Thánh Kinh Thần Học. Tơdrong jĭ tơ Viện Thánh Kinh Thần Học đei 'bar 'nu, minh 'nu 'bok thây, minh 'nu cô, kư̆m lôch yua kơ jĭ Covid-19 'nâu. 'Bok Kei-Dei ăn mơ̆n kơ lu bơngai hŏk pơhrăm tơ noh wă 'Bok Kei-Dei ăn liêm kâu hiôk 'lơ̆ng, yua kơ tơ̆ng ang kư̆m đei oei lơ bơngai đei tơdrong jĭ, mă lei kư̆m nguy hiểm kư̆m dah huay bơih. Bơnê 'Bok Kei-Dei tơ noh. Bơ̆n kư̆m krao khan kơ lu bơngai lui bơ̆n tơ hơnih Sài Gòn, Bình Dương, Long An, Đồng Nai, lăm puăn tŏ tỉnh noh đei tơdrong jĭ kư̆m krưp tih dêh dang ei. Cả F1, F0 kư̆m lơ ưh kơ băt thoi yơ bơih. Ưh kơ kĕ bơih, wă khan jĭ wă chơ tơ hnam pơgang kư̆m dah ưh kơ đei bơih. Ưh kơ đei giơng wă bĭch tơ hơnih noh. Bơ̆n bơnê kơ 'Bok Kei-Dei ăn bơ̆n tơ lăm Gia Lai bơ̆n kư̆m đei tơdrong jĭ dang ei, kư̆m thành phố Pleiku chỉ thị số 16 đơ̆ng Thủ tướng Chính phủ noh kư̆m dah đei áp dụng lăm thành phố Pleiku bơih. Ưh kơ băt lăm rim huyện bơ̆n thoi yơ dang ei. Mă lei bơ̆n bơnê kơ 'Bok Kei-Dei jơ phŭt 'nâu. Na jơ 'nâu bơ̆n năm hơdai lăm tơdrong krao khan, na bơ̆n minh jơhngơ̆m đon, tơdrong bơ̆n hŏk pơhrăm hơdai. Nhôn kŭp kơ̆l kuh bơnê kơ Ih Kră Yang 'Bok Kei-Dei, Tơ'ngla mơsêh mơyang arih ling lang tơ kơpal plĕnh teh. Tơ'ngla pơjing tôm tĕch tôm tơdrong 'lơ̆ng rŏ kơpal plĕnh teh đak 'nâu. Măt kon bơngai nhôn gơh 'bôh păng ưh kơ gơh 'bôh. Ih pơjing kon bơngai nhôn hơbŏ tơ rup Ih. Mă lei kon bơngai nhôn sak năm kiơ̆ tơdrong kơdih. Ưh kuh kơ Ih tuch luch pơkhuŏng lăm tơdrong yoch. Klaih kơ noh bơih tơdrong yoch lôch răm truh kon bơngai nhôn. Mă lei nhôn bơnê kơ tơdrong 'mêm tih Ih đei ăn Kon pôm Ih Kră Yang Yêsu mă jur lăm teh đak 'nâu huay iŏk nhôn đơ̆ng tơdrong yoch keh đang. Dang ei Ih oei gah 'ma kơ 'Bă plĕnh ti. Ih hơmet anih oei kơ bơngai bu mă lui kơ Ih. Bơngai bu mă đei măt lăm sơ̆p hla bơar mă Ih đei chih bơih đơ̆ng hơdrol pơjing plĕnh teh sơ̆. Jơ phŭt 'nâu kon bơnê kơ Ih. Hơdrol nhôn đei hŏk pơhrăm nơ̆r Ih tŏ sĕt lăm năr pơh tơh năr giĕng 'nâu, nhôn wă đei krao khan apinh Ih. Bơnê kơ Ih tơdrong Ih mơnat tih ăn kơ lăm Viện Thánh Kinh Thần Học. Đơ̆ng 'blĕm sơ̆ kư̆m đei lơ bơngai jĭ. Jơ 'nâu kư̆m truh kơ minh khei bơih. Kư̆m tơdrong jĭ kư̆m minh 'nah kư̆m dă 'biơ̆, bơnê kơ Ih lơ tơpă. Ih kư̆m dâu đŏng arih 'bar 'nu, minh 'nu cô Ai Luyên, minh 'nu cô Đạt, kư̆m wih brŏk tơ Ih. Nhôn ưh kơ băt chương trình Ih ăn mă sư thoi yơ, mă lei kư̆m hiôk bơnê kơ Ih sư kĕ jei bơih. Dang ei sư oei arih hăm Ih hiôk hian ling lang. Jơ phŭt 'nâu kon kư̆m krao khan apinh Ih mơnat ăn kơ lu bơngai lui kơ Ih. Sài Gòn, Bình Dương, Đồng Nai, Long An đei lơ bơngai đei 'bơm tơdrong jĭ Covid-19 'nâu. Kiơ̆ kơ kon đei 'bôh chừng minh năr kư̆m phŏ lôch kư̆m loi kơ 300 'nu bơngai. Số ca nhiễm kư̆m dang ei kư̆m lơ dêh bơih lăm Việt Nam nhôn. Apinh Ih mơnat. Tơ Gia Lai nhôn 'nâu kư̆m chỉ thị số 16 áp dụng kơ thành phố Pleiku nhôn. Tơpă dang ei rim hơnih kư̆m dah áp dụng chỉ thị số 15. Apinh Ih kư̆m mơnat ăn dŏng tơgŭm mơnat nhôn dang ei. Ih ăn kơ lu bơngai bu oei liêm kâu hiôk 'lơ̆ng, nhôn bơnê kơ Ih. Tơpă mơ̆n wă Ih ăn tơdrong thoi âu wă kơ nhôn gơh chă Ih, nhôn tơkan tơ Ih, nhôn kơnơ̆p lăm tơpang ti mơsêh mơyang Ih noh kăl dêh. Jơ phŭt 'nâu nhôn đei pơhrăm hơdai nơ̆r Ih. Apinh Yang Bơhngol 'Lơ̆ng Ih bơih thây bơtho hlôh wao. Ih dŏng tơgŭm ăn nhôn gơh hlôh hơdai lu nơ̆r Ih jơ phŭt 'nâu. Kon bơnê kơ Ih, krao khan pơyơ̆r kơ Ih tôm tơdrong gơnang Kon pôm Ih Kră Yang Yêsu Krist. Amen. Lăm jơ 'nâu bơ̆n bơnê kơ Kră Yang 'Bok Kei-Dei, bơ̆n pơhrăm hơdai nơ̆r Kră Yang 'Bok Kei-Dei. Lăm sơ̆p hla bơar Markôs chăl 6 đơ̆ng trong 7 truh trong 13. Markôs chăl 6 trong 7 truh trong 13. Yêsu krao 12 'nu bơngai pơhrăm păng Sư năm tơ Sư. Sư athei năm chă bơtho đe 'bơ'bar 'nu. Sư ăn kơ lu sư gơh pơpuh tơlĕch yang kơnê̆ đơ̆ng akâu bơngai. Na Sư athei lu sư năm 'nĕ kơ anhăk tơmam sa, 'nĕ kơ anhăk kơdŭng tah tơmam, 'nĕ kơ chĕp ba jên. Sư ăn chĕp tŏ 'long jra đĕch, păng trô̆ tơkhŏ, hrŭk ao minh blah đĕch. Sư khan kơ lu đe ei thoi âu: Dah iĕm mơ̆t oei tơ hnam ayơ, iĕm oei hloi tơ hnam noh đĕch, truh tơ năr iĕm wă năm tơ pơlei nai. Dah anih ayơ ưh kơ sơng iŏk iĕm, păng ưh kơ mơ̆ng nơ̆r iĕm bơtho, thoi noh na lăp iĕm brŏk đơ̆ng pơlei noh, iĕm sơpuih bruih tơ jơ̆ng iĕm tơbăt kơ lu sư 'Bok Kei-Dei wă phak lu sư ning mônh. Thoi noh boih na lu sư năm bơtho athei tơbral kơdih tơdrong yoch. Păng lu sư pơpuh lơ yang kơnê̆ lĕch đơ̆ng akâu đe hăm pik kơ bơngai jĭ jăn đak pơgang. Na 'Bok Kei-Dei ăn kơ lu bơngai jĭ noh klaih. Lăm jơ 'nâu bơnê kơ Kră Yang 'Bok Kei-Dei, lăm trong tơm, apinh đŏk bơ̆n lăm trong 12, chih thoi âu: Thoi noh boih na lu sư năm bơtho athei đe tơbral kơdih tơdrong yoch. Thoi noh boih na lu sư năm bơtho athei đe tơbral kơdih tơdrong yoch. Kơ̆l 'bai bơ̆n pơhrăm lăm pơgê 'nâu, lăm âu khan Kră Yang wơh. Bơ̆n bơnê kơ Kră Yang 'Bok Kei-Dei, tơdrong Kră Yang wơh 'nâu đơ̆ng blŭng a sơ̆ mă truh kơ năr tôch ning mônh. Kră Yang Sư ling lang kơ wơh lu bơngai mă kiơ̆ kơ Sư, wă khan mục đích Kră Yang Sư wă. Tơdrong Sư wơh noh phŏ kư̆m hơnat, mă lei phŏ kư̆m 'bônh mơ̆n tơdrong Kră Yang Sư wơh. Kră Yang Sư wơh tơdrong đơn giản kư̆m đei. Mă lei Kră Yang Sư wơh minh tơdrong khó khăn kư̆m đei dêh. Lăm jơ phŭt Kră Yang Sư wơh noh mục đích wă kơ bơ̆n pơm keh tơdrong mă Kră Yang Sư wơh. Tơdrong pơm keh Kră Yang wơh 'nâu ưh kơ 'bônh ôh. Hơnat păt tơpă. Mă lei bơ̆n bơnê kơ 'Bok Kei-Dei ưh kơ trŏ ưh kơ gơh pơm ôh. Kư̆m gơh pơm. Na lăm jơ 'nâu bơ̆n pơhrăm hơdai nơ̆r Kră Yang 'Bok Kei-Dei. Kơ̆l 'bai khan Kră Yang wơh. Kră Yang wơh noh sư đei pêng tơdrong. Pêng tơdrong. Pêng tơdrong Kră Yang Sư wơh. Mă minh, Kră Yang Sư wơh bơngai năm bơtho. Nơ̆r Yuăn sư khan con người được Chúa sai đi. Kră Yang Sư wơh lu bơngai mă wă năm kiơ̆ thoi 'Bok Kei-Dei wă. Kră Yang Sư wơh kiơ̆ thoi Sư wă 'nâu. Lăm trong 7 bơ̆n lăng, lăm âu Sư krao lu bơngai noh. Sư krao lu bơngai, 12 'nu bơngai pơhrăm păng Sư. Sư wơh lu bơngai noh năm bơtho tơdrong Sư. Sư wơh bơngai noh 12 'nu noh. Bơ̆n lăng lăm nơ̆r 'Bok Kei-Dei lăm âu, lăm trong 7 noh. Yêsu krao 12 'nu bơngai pơhrăm păng Sư năm tơ Sư. Sư athei chă bơtho. 'Nâu wă khan Kră Yang Sư wơh 'bar 'nu 'bar 'nu bơngai. 'Bar 'nu 'bar 'nu bơngai 'nâu gơh dŏng tơgŭm băl lăm tôm tơdrong. Na 'bar 'nu bơngai 'nâu wă gơh bổ sung cho nhau. Na măr sư kư̆m đei minh jơhngơ̆m minh đon hơdai. Kră Yang Sư ăn kơ lu bơngai noh kư̆m đei tơdrong mơsêh wă gơh puh yang kơnê̆. Kră Yang wơh inh păng đĭ đăng kơ bơ̆n dang ei. Tơdrong Sư wơh phara phara. Tơdrong Sư wơh 'nâu, phŏ wơh bơ̆n lăm tơdrong nơ̆r Yuăn sư kêu gọi đặc biệt, Sư krao wơh đặc biệt. Mă lei kư̆m Sư krao tơdrong wơh phổ thông. Đei tơdrong Kră Yang wơh 'nâu bơ̆n kăl kơ băt. Lơ bơngai ưh kơ băt kơ tơdrong Kră Yang wơh. Kră Yang wơh, bơ̆n lăng Sư wơh 'bok Êli. Êli minh 'nu bơngai pơtruh nơ̆r 'Bok Kei-Dei kiơ̆ inh lăng. Sư 'nâu bơngai mă đặc biệt dêh. Tơdrong đặc biệt sư truh kơ đĭ chăl arih sư bơ̆ jang. Truh kơ 'Bok Kei-Dei hơtŏk sư, sư ưh kơ lôch thoi bơngai nai ôh. 'Bok Kei-Dei wơh sư kư̆m phara tơpă. Kơplah sư kơdâu klĕnh ôn kơ yă Jêsabel wă chă koh ko sư. 'Bok Kei-Dei kư̆m tho tơ'bôh sư. 'Bok Kei-Dei sư tơdrong jang ih ưh tim keh ôh. Ih athei năm tơ minh 'nu bơngai. Ih sưk jâu ăn kơ sư. Noh wă khan Êlisê. Bơnê 'Bok Kei-Dei sư sưk jâu kơ Êlisê đang. Êlisê pơtrơp tơdrong jang sư. 'Bok Kei-Dei hơtŏk sư tơ păr plĕnh ti. Ưh kơ đei trải qua sự chết thoi lơ bơngai, thoi rim bơngai đei. Lei na Kră Yang sư wơh 'nâu. Nơ̆r Yuăn khan con người được Chúa sai đi quan trọng dêh. Kră Yang wơh kăl hloh kơ tơdrong hlôh wao bơ̆n. Mă lu bơngai đei tơdrong hlôh wao, mưh Kră Yang ưh kơ wơh sư, sư bơ̆ jang dĭng dang yơ đĕch. Tuch luch sư bỏ chức vụ. Sư ưh kơ ư-ang năn Kră Yang 'Bok Kei-Dei ôh. Mưh bỏ chức vụ bơih ưh kơ đei ư-ang Kră Yang 'Bok Kei-Dei ôh. Nơ̆r Yuăn sư khan tơdrong bơ̆n jang năm blŭng a ưh kơ quan trọng ôh. Mă lei tơdrong tuch luch bơ̆n quan trọng hloh kơ bơ̆n năm blŭng a. Nơ̆r Yuăn sư khan sự cuối cùng của một việc hơn sự khởi đầu nó. Lòng kiên nhẫn hơn lòng kiêu ngạo. Lei inh păng đĭ đăng kơ lu bơ̆n, bơ̆n băt kơ Kră Yang wơh inh păng đĭ đăng kơ bơ̆n dang ei. Sư wơh bơ̆n pơkơdranh kơ bơngai jê̆ lu bơ̆n. Bơ̆n lăng jŭm dăr kơ bơ̆n tam bơngai lui dah ưh. Dah ưh tim, mă lei 'nâu bơih tơdrong jang tih tin, tơdrong jang gĭt kăl Kră Yang wă kơ inh păng đĭ đăng bơ̆n, sư wơh bơ̆n. Noh mă minh. Mă 'bar, Kră Yang wơh 'nâu. Sư hơtă nơ̆r kơ lu bơngai mă sư wơh. Kră Yang hơtă nơ̆r kơ lu bơngai sư wơh 'nâu. Sư hơtă nơ̆r 'nâu, sư khan 'nĕ kơ hiơ̆k bơngơ̆t kơ mŭk tơmam lăm teh đak 'nâu. Bơ̆n lăng trong 8 trong 9. Wă khan 'nĕ kơ hiơ̆k kơ mŭk tơmam lăm teh đak 'nâu. Sư wơh lu bơngai năm bơtho tơdrong 'nao 'lơ̆ng sư. Kră Yang sư khan thoi yơ, 'nĕ kơ chĕp ba jên. Dah chĕp ba jên lei phŏ kơnh lơ tơdrong hơnat kơ lu sư. Sư hiơ̆k bơngơ̆t kơ tơdrong jên tơmam hloh kơ bơ̆ jang kơ Kră Yang 'Bok Kei-Dei. Lei Kră Yang wơh inh păng đĭ đăng lu bơ̆n. Bơ̆n huay kơ tŏk tăm dêh ôh. Thoi dih kâu đei kinh nghiệm tơdrong Kră Yang sư chu cấp kơplah dih kâu pơyơ̆r akâu jăn pơhrăm nơ̆r Kră Yang 'Bok Kei-Dei. Lei na Kră Yang sư ưh kơ đei hiơt ôh. Sư dŏng tơgŭm, sư dui ba, sư chông nhăk, sư ăn tôm tơdrong tôm mah đơ̆ng Kră Yang sư wă. Lei na Kră Yang sư wă inh păng đĭ đăng kơ bơ̆n, bơ̆n huay kơ hiơ̆k dêh kơ mŭk tơmam lăm teh đak 'nâu. Yua Kră Yang sư huay kơ achăng lê̆ lu bơ̆n ôh. Yua sư huay kơ achăng lê̆ inh păng đĭ đăng kơ bơ̆n. Sư khan minh pôm sem rĕch sư kư̆m wei rong mă. Pơma kiơ kơ lu bơ̆n gĭt kăl hloh kơ lu sem rĕch. Lei na Kră Yang sư wơh 'nâu, sư ăn nơ̆r hơtă kơ sư, ăn kơ lu bơngai wơh 'nâu. 'Nĕ kơ hiơ̆k mŭk tơmam. Lei sư kư̆m hơtă khan đei lu bơngai gô sơng iŏk lu Kră Yang 'Bok Kei-Dei wơh. Đei Kră Yang sư khan đei lu bơngai gô sơng iŏk lu iĕm. Kư̆m đei lu bơngai gô chống đối lu bơngai Kră Yang wơh. Lei na Kră Yang sư đei 'bôh 'bar loại thoi noh. Ưh kơ trŏ đĭ đăng kơ lu bơngai Kră Yang wơh noh kư̆m tai đĭ đăng bơngai lăp đon ôh. Kư̆m tai đei bơngai lăp đon, kư̆m tai đei bơngai ưh kơ lăp đon. Mă lei bơ̆n bơnê kơ 'Bok Kei-Dei. Tơdrong Kră Yang wơh noh không thay đổi, ưh kơ tơplih. Lei na bơ̆n huay kơ hiơ̆k dêh kơ mŭk tơmam lăm teh đak 'nâu. Kră Yang sư wơh bơ̆n, sư gô ăn kơ lu bơngai sơng iŏk lu bơ̆n. Kư̆m đei bơngai ưh kơ lăp đon, ưh kơ sơng iŏk. Kư̆m đei lu bơngai sư lăp đon, sư 'maih wă kơ sơng iŏk lu bơngai đĭch đam Kră Yang 'Bok Kei-Dei. Na lu bơngai sơng iŏk noh bơ̆n băt boih, nơ̆r 'Bok Kei-Dei sư khan minh 'nu bơngai 'lơ̆p, minh 'nu bơngai iĕ iŏch đĕch, mă lei tơdah sư đĭch đam inh, iĕm sơng sư minh li đak 'blăng, lei tơdrong hơpah sư kư̆m đei, ưh kơ đei hiong ôh. Lei noh inh păng đĭ đăng bơ̆n hiôk. Yua kơ tơdah bơ̆n sơng iŏk lu bơngai đĭch đam 'Bok Kei-Dei, tơdah bơ̆n sơng iŏk sư, bơ̆n lăp đon kơ sư, bơ̆n hơdai hăm sư, bơ̆n bơ̆ jang hơdai, 'nâu tơdrong hiôk ưh kơ băt dang sư. Lei noh pŭn hiôk tơpă kơ lu bơngai thoi noh. Bơnê Kră Yang 'Bok Kei-Dei. Noh mă pêng tuch luch noh bơ̆n pơhrăm tŏ sĕt hơdai noh. Mă pêng noh, bơngai mă Kră Yang wơh noh bơ̆ jang tơdrong Kră Yang wơh. Nơ̆r Yuăn sư khan người được sai đi thi hành mạng lệnh. Bơngai Kră Yang wơh noh sư pơm kiơ̆ kơ nơ̆r mă Kră Yang wơh. Sư pơm kiơ̆ thoi yơ noh, mă minh sư tơklah đơ̆ng Kră Yang Yêsu sư bơ̆ jang. Tơpă mơ̆n jơ hŏk pơhrăm đei jơ. Mă lei jơ tơklah đơ̆ng Kră Yang kăl kơ bơ̆ jang kŭm kăl dêh. Bơ̆n bơnê kơ 'Bok Kei-Dei. 'Bok Kei-Dei sư ăn kơ bơ̆n đei jơ pơhrăm nơ̆r sư. Ăn kơ bơ̆n đei jơ kuh sư. Mă đang kơ lĕch đơ̆ng jơ hơkŭm noh kơnh, bơ̆n kăl kơ ra đi truyền giáo, ra đi chứng đạo, ra đi thăm viếng, ra đi chăm sóc, ra đi làm chứng cho Chúa. Bơ̆n kăl kơ tơklah đơ̆ng Kră Yang. Ưh kơ 'Bok Kei-Dei sư ưh kơ wă đĭ chăl arih bơ̆n oei lăm hnam hơkŭm ôh. Đặc biệt mơ̆n 'Bok Kei-Dei sư ăn kơ lu mục sư, tơdah đei hnam hơkŭm đei tư thất đàng hoàng, lei sư oei lăm hnam hơkŭm đĭ chăl arih lu sư. Mă lei lơ bơngai kơ kon pơlei pơla Kră Yang, Kră Yang wă kơ lu sư đang kơ jơ hơkŭm, lu sư pơm kiơ? Đang jơ hơkŭm sư lĕch đơ̆ng hnam hơkŭm noh sư pơm kơdranh. Na bơ̆n lăng lăm chăl arih bơ̆n dôm 'nu wih brŏk tơ 'Bok Kei-Dei đơ̆ng lu bơ̆n pơm kơdranh. Tơdah đĭ chăl arih lu bơ̆n ưh kơ đei pơm kơdranh kơ bơngai bu, bơ̆n coi lu bơ̆n hăm Kră Yang wơh. Lei mă kơdih kâu bơ̆n wơh lu bơ̆n, kơdih kâu bơ̆n chă tơdrong wă kơ gơh bơ̆ jang, chă tơdrong wă kơ gơh đei jên tơmam yua kơ bơ̆ jang 'Bok Kei-Dei. Lei noh thất bại bơih. Noh nhắc nhở kơ inh păng đĭ đăng lu bơ̆n. Mă 'bar noh, sư bơtho lu bơngai noh tơbral tơdrong yoch. Bơnê 'Bok Kei-Dei, lu bơngai mă tiên tri thật, lu bơngai mă kuh kơ Kră Yang 'Bok Kei-Dei tơpă, ling lang lu sư bơtho lu bơngai tơbral tơdrong yoch. Bơnê 'Bok Kei-Dei, nhen thoi 'bok Êli, sư kăl kơ bơtho wă kơ đĭ đăng kon pơlei pơla ưh pă kiơ̆ yang Baal hăm yang Asêra. Sư kăl kơ kiơ̆ Kră Yang Jêhôva đĕch. Truh tơ Kră Yang Yêsu sư kư̆m đei bơtho kăl kơ tơbral kơdih tơdrong yoch. Yôhan Batem kư̆m bơtho kăl kơ tơbral kơdih tơdrong yoch. 'Bok Pêtrôs kơplah mă năr lễ Ngũ Tuần, 'bok Pêtrôs bơtho wă lơ bơngai tơbral kơdih tơdrong yoch. Bơnê 'Bok Kei-Dei, 3000 'nu bơngai tơbral kơdih tơdrong yoch. Hăm lơ bơngai nai dơ̆ng mơ̆n lăm nơ̆r 'Bok Kei-Dei chih kăl kơ bơtho bơngai nai tơbral kơdih tơdrong yoch. Sứ điệp tiên tri thật là khiến người ta ăn năn, không phải làm vừa lòng tất cả mọi người. Lei na inh păng đĭ đăng lu bơ̆n, bơ̆n xét lại tơdah lu bơ̆n 'bok bơtho bơ̆n mơ̆ng bai noh. Đĭ chăl arih bơ̆n dôm wơ̆t bơ̆n bơtho bai tơbral kơdih tơdrong yoch. Apinh Kră Yang yua lu bơ̆n. 'Nâu tơdrong nơ̆r Yuăn khan giáo lý căn bản. Tơdrong bơtho mă tơm kơ lăm tơdrong lui lu bơ̆n. 'Noh tơbral kơdih tơdrong yoch. Mă 'bar noh, mă pêng, lu sư pơm tơdrong mơsêh tơgŭm bơngai nai. Lăm trong 13. Bơ̆n 'bôh tơdrong mơsêh na đặt đơ̆ng rŏng kơ tơdrong kiơ? Tơdrong mơsêh đặt đơ̆ng rŏng kơ tơdrong bơtho tơbral kơdih tơdrong yoch. Na bơ̆n bơnê kơ 'Bok Kei-Dei. Lei jơ phŭt 'nâu apinh Kră Yang yua nơ̆r 'nâu tuh ăn pŭn hiôk inh păng đĭ đăng lu bơ̆n. Kră Yang wơh bơ̆n thoi yơ, bơ̆n gơh bơ̆ jang thoi noh. Đĭ jơhngơ̆m bơ̆n bơ̆ jang Kră Yang 'Bok Kei-Dei. Apinh tơdrong pŭn hiôk tuh lu bơ̆n. Kră Yang wơh bơ̆n. Đĭ jơhngơ̆m bơ̆n bơ̆ jang.